banɛ rɔ̱ ji̱. Ɛn ɣöö ci Yecu pal ɣöö bi kɛn lɔ la ni thuɔ̱k, kɛ ɣöö ɛn cɛ lɛt kɛ thuɔ̱k. Rɛwdɛ bikɛ lɔ lɛt kɛɛl, kɛ ɣöö ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn kɛɛl. Kɔn canɛ yiëë gɔaa rɔɔdɛ jek. A ci kɔn jek kä location ti different. Ci kɔn jek bä kä ŋi̱i̱ni ti different. Rɛy jek kä dan kɛ yiëë gɔaa rɔɔdɛ jek kɛ rɛw ti goro ba kɔn mu kɛ riɛk. Min nhiam ɛ Israel liakä. Israel liakä. Nöŋ raan wä bi raan lar ŋa̱cɛ jɛ ɛn kärɔadɛ. Nöŋ raan wä bi raan lar ta̱a̱ kɛ luaŋ ɛn kärɔadɛ. Nöŋ wä bi raan lar min tekɛ ŋa̱k i̱ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱ mi ki̱n yɛ jiök kɛ ki̱n nɔmɔ i̱ ciɛ thuɔ̱k. Bi lar kɛ wi̱diw kɛ ŋäc di ji̱n kärɔadɛ. Yecu Kritho, ɛŋu pal kɛ jɛ kɛ kui̱ jaakni kɛ mɔ ɛn ɣöö laŋ ji̱ kɛ ɣöö bikɛ luaak kɛl kä bikɛ lɔ la̱t ni thuɔ̱k. Cä bi min cä la̱t ni thuɔ̱k nhiam ji̱ kɛ laŋ ji̱ kɛ ɣöö bikɛ luaak kɛl. Ɛŋu mi tekɛ diw? Ɛŋu mi ŋäc Yecu ɛ tekɛ diw kä jaakɛ? Kɛ ŋu mi ŋäc jɛ dee lɔ tuɔɔk mɛ pal ɔ koth inɔmɔ? Kä cɛ riet rɔ la̱r jɔk ɣöö ciɛ kui̱ nɛɛni ti kärɔ̱. Ɛmɛni nɛy tin ba kä lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ruac nɛɛni ti. Ɛŋu ci Yecu pal lɔ kɛ gatdi kä cuɛ lar i̱ pal mɛ a ci pek kɛ gatdi a wä mɛ nɛy kɛ ba lɔ pal tɔ kɛ kui̱diɛn. Ɛŋu la riɛk? Ɛŋu ŋäc Yecu mɔ bi lɔ tuɔɔk? Kä riet da̱ŋ rɛw ti cɛ lat. Mi luny kɔn thiec mɛ raan i̱ cɛ ŋäc cɛ duer ɛ kaak ki̱i̱dɛn. Luɔt ɣöö cɛ tekɛ ɣöö bɛ lɛt kɛ mi nhɔk ɛ. Cɛ go̱r ɣöö cɛ bi lɛt kɛ mi nhɔk Kuoth. Raan ni cɛ ŋäc cɛ duer ɛ kaak ki̱i̱dɛn. Cɛ tekɛ ɣöö bɛ tekɛ nyi̱r kɛ mi la̱t kɛ rat dɔ̱diɛn. Raan ni cɛ ŋäc cɛ duer ɛ kaak ki̱i̱dɛn. Cɛ tekɛ ɣöö bɛ lar nɛ mɛ cɛ la̱t, I do it. Ci ma wee ci Kuoth a la̱t. Luɔt ɣöö kɛn ŋɔak diaal i̱ cä ti ti̱ti̱ cikɛ tekɛ raan. Raan mi cä ŋäc cɛ duer ɛ kaak ki̱i̱dɛn. Cɛ tekɛ ɣöö bɛ lar i̱ ɣän ɛn kärɔadɛ. Ci ma wee derɛ lar i̱ ca kɔn la̱t kɔn rat dɔ̱diɛn. Mëë ŋäc Kritho ɛn ɣöö bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cuɛ pal ɛn ɣöö ɛn cä la̱t tuk kä bä wä kä ji̱. Thilɛ rial kä köp bä rɔɔdɛ pek kɛ kui̱diɛn kɛnɛ tëë ci la̱t mɛ bä bä li̱w kui̱diɛn. Bat den rɛy la̱tdä mëë la̱tdä ka̱n lät den kärɔadä. Ci kɔn lät kɛɛl kɔn ji̱. Thilɛ mi cä la̱tdä ken kɔn ɛ mat. Thilɛ mi cä la̱tdä ken kɔn ɛ mat. Everything lät kɔn ɛ kɛɛl. Ɛn bä thilɛ mi cä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ka̱cä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p cä la̱t kɛ thuɔ̱k. Kua̱c ilɛ läŋ gua̱a̱r di̱n in ɣöö kɛn nɛy ti bikɛ lɔ lɛt kɛ thuɔ̱k. Cä bi min cä lɛt kɛ thuɔ̱k. Kɛn bä bikɛ lɔ lɛt rɛy matdä. Cä bi min cä lɛt kɔn i̱ bi kɛɛl rɛy matdä. Ji̱thɛ ŋäc jɛ ɣöö kɛn jaakɛ bi ti̱i̱ mi wëë kɛ ba̱ny piny. Ɛ thilɛ mi cɛ lar mi la riet pal kɛ kui̱diɛn mi bikɛ lɔ ga̱a̱c mi cɛ ba̱ny piny nhiam gua̱n ni Kuoth. Bi ram mi lɔ lɛt kɛ min nhɔk. Kɛ thok mëë ci Yecu Kritho li̱w kä ci yieen gɔaa rɔɔdɛ ben kä jaak ci duɔl tuɔɔk. Ci duɔl lɔ tuɔɔk. Ɛ ti Yecu kä gua̱n ɛn ɣöö kɛ lɛt kɛɛl ci duɔl lɔ tuɔɔk. Ci duɔl lɔ tuɔɔk kam Puɔl kɛnɛ Peter rɛy la̱t. Ciɛ kam Puɔl kɛn Peter kä naŋ rɛw ci duɔl lɔ tuɔɔk. Kam nɛɛni tëë ŋi̱eec cɛ Peter kɛnɛ tëë ŋi̱i̱c Puɔl. Bat kɛ ɣöö te rɛydiɛn kɛ yieen gɔaa rɔɔdɛ, cukɛ ben kä reconciliation kä la̱t ja̱a̱ŋ cɛ wä wäl ji̱ mi ku la duɔl in di̱t kä Jerusalem. Mi la duɔl ɛ ɣöö i̱ cɛ la̱t lätdä ɣän. Kiɛn yɛ la̱t ɛ gɔaa ɛ ɣän ciɛ la̱t ɛ gɔaa. Yɛn ɛ la̱t in ko a wa Puɔl ŋi̱i̱c ëë cɛ wä thuk. Ɛ ŋi̱i̱c mi yɛr ji̱ Juudh. Ɛ ŋi̱i̱c mi jak ji̱ Juudh tuɔɔk cakɛ dee luɔp ɛ jur. Kɛ lat ɛ jɛ ciɛ cuël ɛ min tekɛ luɔt. Kä ciɛ wä mi̱th kɛ mi̱th gɔw ɛ min tekɛ luɔt. Bat ɛ ŋa̱th kɛ Yecu Kritho in ci li̱w jɔɔc jiath ɛn gɛɛr. Ɛ nɛy ti a cuɔ̱ŋ ɣöö ba na yi̱n ŋi̱eec kɛ Yecu, bat ɛ cuɔ̱ŋ ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th ɣöö mi ka̱n kɛ cuɛl. Kä mi̱th cin kɛ mi̱th ti ci gɔw, ci kɛn bi wä cieŋ kuäärä ti dɛɛk kɛ tuɔɔk. Bat tuɔɔk kɛ nɛy ti tekɛ yiëë. Tekɛn kɛ yiëë kɛl, tekɛ mi ca lat ɛ Puɔl, ɣöö yiëë kɛl kɛ Kuoth kɛl kɛ kuäär kɛl. Cu kɛn ben kä reconciliation. Cu kärɔɔdiɛn bi̱c rɛy riet nikiɛn. Cu conclusion duɔl a diɛn ya ɣöö banɛ nyuɔ̱th in a ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn ri̱t kä ti jiäk ala lät dueeri. Ci ma ɣöö banɛ kɛ jiök i̱ yɛ cɔal kɛ kiɛ cuarɛ mi̱th ji̱ ni yɛn. Kɛ ɣöö ciɛ mi̱eth kiɛ thil mi̱eth ɛ min bi raan jak ɣöö i̱ bɛ kɛn kiɛ cɛ bi kɛn. Min bi raan jak ɣöö bɛ kɛn kiɛ lɔcdɛ kä min bi jak cɛ bi kɛn jak lɔcdɛ kɛn i̱ cär. Cikɛ mi̱th in cam i̱ ɛn walɛ, ɛŋu kurac ɛmɛ kuay lɛ go̱o̱r ba lac kɔn kɛ jɛ mɔ. Ɛ wä kɔn canɛ yiëë jek. Bat ɛ yiëë kä min canɛ jek. Thil tukä. Bɛ yiëë in canɛ jek bɛ yɛn. Mi ci kɔn bi lɛt kɛ thuɔ̱k, a banɛ lɛt kɛ kac. Yiëë in tekɛ kɔn bi kac i̱ yɛn. Thiaŋ ti yɛn ɛ liŋ cɛ duɔl lo̱ŋ gɔmɛ. Rɛy nɛɛni diaal mi ciɛ ŋɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram kɛl mi jɛn ɛ tëëkɛ Yiëë Yecu Kritho. Kä mi latdɛ thilɛ thuɔ̱k ti rɛydɛ. In fact, cɛ Yiëë jiäk kɛ gua̱a̱thdɛ da̱ŋ. Duundɛ ɛn tɛmɛ koc cɛ jaŋ ni kac kä bo̱o̱thɛ jɛ. Cɛ jiɛɛn kä Yiëë ca duŋ gua̱n jiɛɛn. Rɛwdɛ, ciɛ go̱o̱ri bɛ tekɛ mat kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Cäŋɛ lɛ kɔn conference ni gua̱a̱ŋ kɛ tɛk dee ci Kuoth ɛ nööŋ. Kat mëë ci na wä Kuoth lat kɛ ruac Kuɔth ciɛ pay raar ala ɣä jɛn duŋ wä bi riet Kuɔth bikɛ min te rɛydɛ bi kɛn ɛ juɔc raar. Ciɛ jɛ ram ɛmɔ kä rɔaadɛ ni ci ŋuan ɛ thi̱n ti ci jɛ go̱o̱ri wä bikɛ tekɛ mat kɛ ji̱ Yiëë kä tin kɔ̱kiɛn. Ti kɛ nɛ kɔn kɛ ji̱ Kuɔth kɛ kɔn kɛɛl kɛ ni ti ca Yiëë Wa̱a̱ rɔɔdɛ ji̱ kɛ kɔn kɛɛl. But ti kɛn go̱o̱r wä bikɛ thok kɛ ni thok nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn kɛɛl. Yecu Kritho kɛn ɛ gua̱n mɛ ba̱ny thi̱n rɛy lɛ ni kɛ diaal. Pal jɛn lɛ ben ɔ gua̱n nhiam. Lɛ ben ɔ duɔ̱ɔ̱k mi gɛy na lɛ ben ɔ gua̱n nhiam. Thiec ni jɛ kɛ thiec luucɛ jɛ cɛ gua̱n kɔn la nhiam. Kä puɔ̱ny ni jɛn kä rɔadɛ jɔn rɔ kuɔ da̱a̱ independent. Rɛy kuäärä Kuɔth. Bä nyɔk lɛ biɛ rɛy kuäärä Kuɔth kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Thilɛ independent. Thilɛ independent. Whether ci Kuoth bi kam luaŋ mi lɛ bi wäŋ ciööri bi jɛ, ci Kuoth bi kam luaŋ mi jakä gäny ni kä jɛn, ci Kuoth bi kam luaŋ mi lɛ bi lɛ ti ga̱y kɛ naath kɛ jɛ. It doesn't mean that you are independent. But lɛt Kuoth mi lɛt kɛ through you. Cu nɛ Kuɔth nhial tin kɔ̱kiɛn cu kɛ ignore kä cu luk wee bi ciɛ kɛɛl. Rɛy thil mat kä la yiëë liak kä la ya nöŋ mi thil mat. Mi thil ni unity kɛ nɛ kɔmial bi yiëë liak kä bɛ rɛy di. Proud bi jɔɔ nɛnɛ you are special. The nation kɔkiɛn. Proud bi jɛ la wo a jɛn ji̱ ram min kac kok kɛ jɛ jɛn kärɔadɛ. Kuoth ruacɛ kɛ kɔn diaal, but the different kɛ muc tin ca kam kɔn. Hallelujah. Different dan kɛ muc tin ca kam kɔn. Kɛ ji̱n bi yi function according to your gift. Mi ku function according to your gift, it doesn't mean that you are created in nation kɔkiɛn. Ala salvation, ala kan, kan in go̱o̱r kɔnɛ, thilɛ kan bi gɛ rɛy kɛ ben kan in dɔ̱diɛn, hallelujah. Kan in kɛl, kan in kɛl. Kan in kɛl kä kɔn diaal, cieŋ mi do̱raar kɛl kä kɔn diaal, but the different, wä bi ram a yi function kä mi yi cak. Ciöön walɛ mi cuɔ̱ŋ nhiamdun ŋi̱eecä yɛ, i̱ cakɛ kan mi special, den kan in cak kam kɔn mi ci kɔn kɔn. Salvation ɛ one kä nɛy diaal. Kanɛ kɛɛl kä nɛy diaal, the different kɛ muc ti ca kam kɔ. Kɛ muc ti ca kam ji̱. Mi kanɛ kamä. Ciɛnɛ bi lar nɛnɛ i̱ kɛ kɔn kɛɛl kä muc kɔn. We are different in gift. But in salvation, kɛ kɔn kɛɛl. Mi ca i̱ kam mi go̱o̱k ruac kɔk kɛ ji̱ la go̱o̱k, it doesn't mean that is, ni ji̱ teaching. Mi ca ji̱ ka muc ji̱ ciëërä, it doesn't mean that it, then you evangelist. Kä salvation. But kä your gift, you are different. Yecu Kritho ŋäc jɛ ɣöö bɛ wä. Kä ciök wäl ŋuan cɛ jakä puɔ̱r mi ɣöö bä yɛ wä jɛ bä cum. Bɛ wä ben kä yɛn. Cia bi cieŋ ce̱tkɛ nɛy ti rɛɛni. But ni jɛ ɣöö cum bɛ muc ben cop rɛy mucni bi liak lɔ tuɔɔk kɛ dee ram mi ja̱a̱ŋ kärɔaadɛ. Kɛ dee ruac kacä lɔ tuɔɔk kä nɛɛkɛ cuɛ gua̱n kulɛ päl. Ni wä pal ji̱ köök bikɛ lɔ lɛt kɛɛl rɛy thuk. Aleluya. Bikɛ lɔ lɛt kɛɛl rɛy thukä. Ala Kuoth a Kuoth mi nɔŋ ni unity ni tukädɛ. Ɛmɛni guudɛ ciɛ Kuoth mi lɛt kärɔaadɛ. Ni tin jɛ kuany kä cɛ cɔl bä go̱o̱rɛ jɛ bil yi̱k ti kɛ unity. Kac ɛ mi ca nɛn kä kac in wä bɛ tuɔɔk la rɔ a tuɔɔk kä in mɔthin. Cɛ rɔ a tuɔɔk kä mi di̱i̱t tuɔɔk rɔɔdɛ kä mi duŋ ti̱i̱t. Kä center kacä ɛ liak. Mi ci liak tuɔɔk rɛy duŋ ci liak rɔɔdɛ jiɛc rɛy duŋ ji̱ ram mi Christian bi kac rɔɔdɛ jiɛc. Bi ti cia thuɔ̱k ti ken Kuoth kɛ la̱t bi kɛ la̱t. Mi ci liak thuɔ̱k rɛy ram Christian nyin kɛ diaal. La kɛ proof kɛ Kuoth. Kɛ go̱o̱r thuɔ̱k bi na kul duaŋ. Kɛ wänɛ mɛ lät ɛ Kuoth. But ni yɛ kulɛ ŋi̱c i̱ di̱i̱n wä ram mɔ ci liak rɔ jiɛc rɛy lɛ kɛnɛ kac. Ɛ ɣöö la kɛ wi̱i̱ a guukɛ mi cië bi lɛl ɛmɛ bi Kuoth lɛl ɛmɛ. Cɛ ruac rɛy nhöökä. Latdɛ riet Kuɔth. Gua̱a̱th mi thil nhök. Kɛ ci liak kɛnɛ kac ci rɔ diɛn thiee rɛy ram mi cɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɔ Yecu Kritho mi palɛ kä palɛ kɛ luɔt kɛ kɛnɛ ji̱. Palɛ kɛ ɣöö mëë jɛ ɣöö raan ni mëë cɛ duer rɛy kaak i̱ den ci liak kɛnɛ kac ci jɛ. Thilɛ riet mi gɔaa mi ci Michael la pan mi kuɛ preach. Of course thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ liak kɛ mi kui̱dɛ. Kiɛ ci amär jek ɣöö dee rɔɔdɛ liak kɛ mi kui̱dɛ. Thilɛ ram liak rɔ kɛ mi kui̱dɛ. Mi ŋäc ji̱ ɛ jɛ la rɔɔdɛ liak ji̱ ni jɛ mi biɛ kulɛ man mi dɔ̱diɛn. Mi ka̱n ka̱m mi. Kuoth kɛ kɔn ka̱m muc ɛ thar an ka̱m muc kɛ muc kä kɔn nɛy tin laarɛ kɛ kɔn ti yiëë kä. Kɛ mi ci yiëë lak ɛ ci yiëë cak lak ɛ yiëë muc muc i̱ pɛl bä. Ba rɛy muc ni tin ca ka̱m kɔn kɛ kɛn muc tin bi gua̱n jiɛn rɔ ben liam tin kɛ liam. Kɛ ŋäc jɛ ca kä ka̱m kɔn kä ca gɔɔydiɛn nyuɔ̱th kɔn. Bi liak rɔɔdɛ jiɛc, bi go̱r rɔ bɛ muc tin ca ka̱m kɔn bɛ kä ŋa̱r ŋa̱r. Rɛy liakä bɛ kac rɔɔdɛ jiɛc. Kä Kuoth Nhial lo̱k ɛ kac. Rɛw ti nyiëë Kuoth Nhial kɛ lɔ̱ŋ ɛ liakä nɛ kac. Liakä nɛ kac ci Kuoth Nhial kɛ go̱o̱r. Ci Yecu Kritho kɛ go̱o̱r. Kɛ Kritho ɛ ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ɛ gua̱n liakä cɛ liak dee nhɔk. Dee la ɣöö ca dee näk ɛ nɛy ti ciɛ dee luäŋ ɛ näk kɛ ɣöö jɛn ɛ Kuoth. Cäŋɛ dan nɛy tëë bëë nɛn yɛn cäp ɛ ka̱a̱k kɛ jɛ kä pilim. Ala ji̱ Juudh mëë bä kɛn kɛ Yecu dual kɛn kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɛn lät ti la lätdɛ car kɛn ɛ tëë mi bɛ lät kä kɛ. Nɛn yɛn ɛ mëë na cop bä yɛ tëë thi̱n. Cu na cop nan thil ram mi ci lɛ mal jiäk ɣöö bɛ rɔ yɔp puɔ̱ny Yecu Kritho. But mëë ci Juudh ɛ ben cɛ Ji̱thɛ ben cim. Kä ci Ji̱thɛ biɛ thilɛ mi cɛ lɛl Juudh ɛ. Dɛŋɛ ku la ri̱i̱ŋ lak ceri. Dual kɛn ni jɛ car kɛn ɛ tiɛn mi bɛ lät kä kɛ kɛ cɛ ti buɔ̱m buɔ̱m lam nhiam diɛ. Ti kɛn wä kä diɛ la ram mi simple person wä kɛn mi diɛ la wä. Ti kɛn kä rɛw. Kɛ wä tiɛn mi ci tuɔɔk mi ci Yecu Kritho wä kä Jerusalem. Mi cɛ ba yɔ lat kɛ Jɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ciök ba rɔw. Cua go̱ri dee wak piny a puɔl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But the Bible report cudun a riɛk ɛ kam yɛn ri cek ɛ cek ɛ wak piny kan ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔn ni puc kɔn ram kɛn piny ni tɛn kɔn mɛ mi bä yɛn diaal bä yɛn bä wak piny ɛn buɔ̱m ɛ mu dee kɛn yɛn tɛ. But Yecu cua go̱ri dee wak piny yɛ bä pa̱a̱m mi bäär. Wä mi yɛ kɛn ni gua̱a̱m ɛ dee rɛ yuc cir. But kɛ wä jɛn mu ta̱a̱m dee cudun a riɛk kɛ rɛy diɛn. Ti kɛnɛ ni kɛnɛ wä kɛn dee wut mɔ ɛ riɛk. But tuɔɔnɛ nɛ ci gua̱th cop kɛ bɛ li̱w. Nɛ danɛ rɛɛdɛ kɛ piny ni jɛ ŋot tam. Nɛ ci gua̱th cop kɛ bɛ li̱w. Yala yɛ wä ci gua̱th cop kɛ bɛ li̱w. Yɛn ɛ kuël ɛ jiök na bä yɛn kä kɛ mun kɛ kɛn ni. Ce̱tkɛ kuël kɛ la ta̱a̱ kɛɛl yɛn i̱ ciaŋ rɛy luaak Kuɔth. But ci gua̱a̱th ci kuël muc bɛ lät kɛ bɛ kɛ la. Rɛy ri̱t ɛn ɛmɛ liak pet in ji̱ wä bi tekɛ biɛl rɛy ri̱ŋni ji̱ ram mi Christian. Mi ca ji̱ wän rɛy ŋäthädu. Ɛ ca ji̱ ɣɔn ni ji̱ ram mi tekɛ liak. Bi do̱ ci liak bi nɔ ruɔ̱m rɔɔd luɔc piny. Ɛ ŋäthä. Bi liak i̱ jiök i̱ aŋu dee riɛk mɛ ben kɛ jɛ mɔ ji̱ ram mi gua̱n cuŋni. Bi tuɔɔk ni ɣä ben i̱ Kuoth. Ni ci do̱ luɔc rɔɔd piny ruɔ̱m ni kɔm ni ji̱. Ciɛ bi car i̱ ŋi̱i̱c kɔm ni ji̱. Bi car jɛ how dee nɛmɛ ben kä. Bi tuɔɔk ni ɣä ben i̱ Kuoth. Rɛy counseling ɛmɛ la na lɛp la na ji̱ duŋ nɛn ti ŋuan. Bi te wee paran tit ti counseling la na lɛp ɛn a ji̱ ri duŋ nɛn ti ŋuan ruac ran nɛn. Ɛn bä payment dee yɛ jek yɛ kuɛn ta nhiam kɔ bä ni ciaŋ pal kɔ mi ciaŋ. Wee kɛ mɔ ɛ wee lɛp. Ci riɛk ben cu la ɛn bä pal kɔ mi ciaŋ payment dee riɛk ɛmɛ jek yɛ. Ɔn a thi̱n kä ɣöö te juɛc kɛ riɛk wi̱c an thi̱n. Kɛn riɛk wi̱c thi̱n bä ri̱t kɛ thäthäni ni Christian ni. Cu la ni ɔ ka̱nyɛ min dee riet ɛmɔ nyuuth ɣöö ji̱n thilɛ der mi ci lat ŋuɔ̱t ɛ luk rɔɔdu ɛ ji̱ righteous person rɛy ɣɔni. Kiɛ rɛy riet ɛmɛ ci jɛ. Mi ti car mi cɛ kɛn ɔ ma rɛy duur. Ɛ cäŋ tuɔɔk ɛ la ɣɔn. Mi te car mɛ rɛy du cɛ bi la ɣɔn la wä bi kut wä jɛ. Kɛ nyuth jɛ kut wä. No̱o̱ŋ ɛ riɛk baaŋ ɛn kut thilɛ mi ci lɛl thilɛ mi ci di̱i̱r. Yecu Kritho mɛ ca naŋ dɔɔk kɛ mi ci jɛn ŋuan. Kɛn wä bɛl wä nɛnɛ iŋuc cä bɛn dɔɔk rɔɔk kɛn wä ka̱a̱c mi cä la̱t. Mi ca la duɔl i̱ cɛ la luuc ni yɛ kuɔŋ i̱ yɛ cɛ ni kɛn lät kɛn kɛn ɛ gua̱n jiäkni. Thil mi bɛlɛ kä gua̱n kä thil mi bɛlɛ kuɔnɛ ni how dee nɔmɔ tuɔɔk kɛn thil mi cä la. Wä ni yɛn kuɔ bɛ ɣɔn tuk kɛ guɔ̱m mi ni. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho te kɔn thi̱n. Jäl kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc. Duɔ̱ɔ̱p in jäl kɔn mi can in yie ku jiäk walɛ cu jɛ diw ci bä rɛy duɔ̱ɔ̱p mi bä pɔl pɔl. Ŋäth ɛ ci bä rɛy duɔ̱ɔ̱p bɛc bɛc. Duk tin bä kɛ ɣɔni rɛy ŋäth mi te kɔn thi̱n. A different way. Diɛ ji̱ ɣɔn kɛ ram mi te rɛy luaak Kuɔth kɛ ji̱ kɛɛl. But mi ken yiëë liakä mi ken rɔɔdɛ jiɛc rɛy ji̱. Bi ɣɔn mi luäŋ kɛ mi ri ji̱. But mi ci yiëë liakä rɔɔdɛ jiɛc rɛy ji̱ ci ɣɔn ɛmɔ dee luäŋ kɛ ruɔ̱t dee rɛ ji̱ mi guɛr kä mi naan tuɔɔk biɛ la ɣɔn. Cɔ biɛ la ɣɔn. Aŋu la rɛ riet mɛ kɛ jɛ kɔn kɛ kɔn na. Kɛ kɔn na ni ti ŋuan mi cikɛ mat gua̱a̱k kɛl. La tëëkɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti la tuɔk. Kɛ ti na mat la ni ti ŋuan. La tëëkɛ riet ti la cɔt kam na. Duɔ̱kɛ na ni ti ŋuan. La tëëkɛ ca weni ti ŋuan ti la tuɔk kam na. Duɔ̱kɛ na ni ti ŋuan. Kɛn ŋɔak biani ti. Mi thilɛ ji̱ yiëë luɔcä piny. Mi thilɛ ji̱ yiëë luɔcä piny. Ɛn mɔ ci liŋ kɛ kui̱du mɔ ca lat ɛ ran kɛ kui̱du. Ɛ ci lɛl wä lat ni ɣän ka̱n ni mi la pal lɛ i̱ rac go̱o̱k mi ci la. I̱ ci kuɔth wɛn ɛ i̱ kuɔth wɛn ɛ ma kac i̱. Mi ciɛ wä liŋ ɛ riet ɛmɔ. Mi kiɛn i̱ ca ni luɔc piny. I̱ ciɛ piny i̱ ram mɔ wä kiɛ mi ciɛ wä kiɛ jɔk derɛ wä jay. Derɛ wä kuɔth ka̱n a lɛr ɛ ji̱ mɔ derɛ ram mi lar ɛ bä nyɔk ɛ kiɛ. Ci lum mi di̱i̱t lɛ tuɔɔk dee gat tuɔɔk wä dun tuɔɔk cia gaat. Ɛ yɛn ci dee kɔn ci rɛy pan. Ci jɛ lɛ ŋot ɛ la ji̱ pan. Tuɔɔk kä mi̱i̱th muɔɔr thi̱n. But kɛ ɣöö ki̱n ti kɛ ruɔ̱tdɛ ci go̱ri bi rɔɔdɛ nyuth ɣöö nɛnɛ ram mɔ kueth ɛ pa̱a̱m. Ki̱n ti go̱ri bi rɔɔdɛ luɔc thi̱n. Yecu Kritho ca kueth. A ŋut ca nɛn ɛ näk la kueth kɛ ni puɔ̱ny pa̱c la ca riet kɛ jɛ. Kä lat kɛ jɛ rɛy wi̱ni ɣöö yɛn i̱ ci la wä kɔɔr tɔ wä ni yɛn kɔɔr wut ɛ mi yɔ̱ŋ. But Yecu duundɛ lumi luɔk ɛ luee ci yɛn ɛ dee ministry dee wä. Hallelujah. Ministry dee wä. But kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ yiëë luɔcä pinyä tɛ lɛ yiëë liakä. Tɛ kɛɛr ca bɛ la dee ɣöö i̱ ci nɛ ɣöö liŋ kueth kɛ ji̱ tɛ lɛ mi latdɛ thi̱n. Ca kueth bä miɛmdɛ tɛ lɛ mi latdɛ thi̱n. Te mëë ca jiök ni, ɛ ji̱n da̱a̱du yiëë lɛ kɛ ji̱ mɔ yiëë diɛl dee bul da̱a̱du kuäär kun ti jiäk. Te mëë da̱a̱du te go̱o̱r ɣöö luk kɛn ɛ da̱a̱du. Ɛ kuël ɛ ti pän ɣɔɔdɛ dee rɔ cu ti pän. Ɛn da̱a̱ yiëë mi jiäk di mëë cä dua̱ny mi jiäk wi̱c mɛ mëë yɛn ɛmɛ lɛl wi̱c mɛ mëë yɛn ɛmɛ lɛl wi̱c mɛ mëë yɛ ciöör waŋ cɛ lɛt mëë yɛ ji̱ thɔk mi kun jakä jɛn dee yɛn bä kuël mi ɣäi in la̱t dee rɔ lɔŋ diɛl dee bul. Mi cɛ wee nɔɔn mëë ci mi tuɔɔk. Te ci liak tuɔɔk. Tuɔɔk kɔn i̱ ti la ji̱ palä kiɛ kɔn i̱ ti la ji̱ yiëë kɔn. Mi ca la i̱ nɛ mɛ ti ni ɛlɔ̱ŋ bi ci wä kuɛn i̱ kiɛ ci kuoth kɛ la̱t kɛ ti duur. Ɛŋu naŋ i̱ thi̱n? Ɛŋu naŋ i̱ thi̱n? Ram ɛmɛ ci gua̱n jiäkni jɛ jiök i̱ wä ɣɔ̱ndɛ. Ran mi thilɛ ji̱ yiëë liakä jiök ni ɛ thi̱n. Simple. The normal way jiök ni ɛ thi̱n. Mi ca lar nɛ mɛ cɛ lɛn nɛ ciɛ duŋ Kuɔth ɔ. Thank you. Ku ɛn ciɛ lɛ dɛn wiɛ duŋ Kuɔth lɛ jɔw tu mi ciɛ duŋ Kuɔth ɛ jɔw. Kɛ rik ti cɛ rik ti ci kɛ rik ti ci banɛ pee. Rɛy kuäärä Kuɔth. Kä kɛ rik ti cɛ rik ti kɛ ti small kɛ ti tiɛni lɔŋ. Ti kɛ guic ɣɔw kɛ ti tiɛni bat jakɛ ram mi kɛ rik cɛ kuäärä kɛ pee rɛy kuäärä Kuɔth. Mi ji̱n Krithian mi la liŋ ni ca weni kɛ la dɔɔri kɛnɛ kuëë bi liak rɔ cu jiɛc rɛy ni guur ɣöö bi rɔ depend. Krithian ciɛ ram mi la rɔ depend. Ciɛ ram mi la rɔ depend ram mi la guic ni kui̱dɛ ni ciaŋ. Ɛ ɣöö ciɛ kä mi la duer. La guic ni kui̱dɛ ni ciaŋ ciɛ kui̱di rɔ cɛ rɔ depend. Kuɛ mi kurɛ depend ni ciaŋ kurɛ depend ɛ jɛ cik ji̱ weth muɔ̱n diaal. Ni di kuec kɛ kuoth kɛn diaal thil ram mi la ja̱ ɛ tiap ɛ wä dɛ mɛ i̱ tuɔrän. Kä mi ki̱n yɛ ɛ tiap ɛ wä dee rut ɛ yɛ nöŋ riet i̱ ŋuan yɛn amɛ ruac yɛn. Nɛn mi cia gaak. But mi ci rɔɔd lɛ la wä ci rɔ depend. Ku dee bi Cɛytan bi yɔm wä kam. Yɛn kualɛ jiök kɔn ɛ Bayböl ɣän ɛnɛ banɛ gua̱n cuŋni jam banɛ Cɛytan jakä bitdɛ ɛ lät cuŋni. Lät cuŋni ɛ ɣöö mi cikɛ yiëë luɔcä piny. Mi cikɛ yiëë luɔcä piny. Ŋɔak diaal bikɛ cu dhɔl. Ci liŋi bikɛ dhɔl. Ci nɛɛni bikɛ dhɔl. Ritin bi riji̱ bikɛ dhɔl. Kɛ ɣöö bi gua̱n jiäkni cu thuɔ̱c ji̱ ji̱. Thilɛ go̱o̱ŋ bi gua̱n jiäkni ji̱ jiäk kɛ jɛ. Gat mi ji̱ ram mi la tekɛ yiëë go̱o̱nyni ni ciaŋ. La gɔɔny cuŋ ni ciaŋ. Krithian mi la gɔɔny cuŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Cɛ pi̱i̱th ɛ kuäär a wëë ɣöö ni. Very easy ɣöö bi tuëël kä min cɛri. Ni ji̱n Krithian mi la go̱o̱r ɣöö bi rɔ depend. Ɛn ɛmɔ ci liŋ kɛ kui̱ dee dumɔ biɛ go̱o̱r i̱ biɛ wä depend. Biɛ wä clarify kɛ na ɣöö ciɛ yɛ luɔtdɛ. Ɛŋu naŋ ni thi̱n? Ba nɛn rɛy leni rɛy ja̱ŋdu min jäl kɛ ji̱ ɛn ɣöö mëë ca lat tëë wiee ciɛ kɛ mi biɛ nyuɔ̱th a ɣöö i̱ ɛ kac. Mëë ca lat kɛ kui̱du ciɛ mi biɛ nyuɔ̱th i̱ ɛ kac ciɛ ɣöö biɛ wä depend. But your action bɛ nyuɔ̱th ɣöö mëë ca lat kɛ kui̱du ciɛ tɔ̱. Yecu Kritho ɛn ɣöö palä ko̱r i̱ ba i̱ gua̱a̱th. Laŋä ji̱ ko̱r ni iti ɛ kɛ lɛt kɛɛl kɛ kɔn cɛ kɛ mi cɛ lɛt kɛɛl kɛ ji̱. Yecu Kritho yiëë luäŋɛ ni la̱t. Yiëë luäŋɛ ni la̱t ɛ yiëë luɔc piny. Yiëë Yecu guic ɛ jɔɔc jiath in gɛɛr ɛ ba näk kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du ɛ wee jɛn cɛ rɔɔda depend. Yiëë ɛ jak jɛ kuɛ bɛ cop ni jɔɔc jiath in gɛɛr ɛ wee jɛn ca weni cɛ kɛ luk. Yiëë jak Yecu Kritho kuɛ bɛ cop jɔɔc jiath in gɛɛr ɛ bɛ li̱w kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du ɛ wee jɛn cɛ rɔɔdɛ ignore la mi kɛ luk. Cɛ rɔ guic ɛ la mi di̱i̱t. Guic ɛ la mi tɔt cɛ rɔɔdɛ luɔc piny. A jɛn ku Puɔl lɔ gɔl kä Pilipay. Cukɛ rɔ bɛ bä rɔ wä kä bä dɛ. A wä Yecu Kritho mi la Kuoth. Kɛn jɛ carɛ wä pɛr kɛ Kuoth i̱ mi dee mac cuɛ ka̱n i̱ ta̱a̱ kuanyä. Cu rɔ rɛ luɔc piny. Luɔc piny a ciɛ wä ci rɔ bi jakä dɛcɛ. Hallelujah. No. We miss the point. Kɔn Krithiani canɛ point luɔc piny canɛ miss. Ca kɔn ɛ mi ci rɔ luɔc piny i̱ ŋut luɔc rɔ jakä dɛcɛ kɛ bɛ bieyni ku. No. Luɔc piny ɛ ɣöö bi ca̱r bi humble. Ɛn ma ci liŋ ci dee wut ruk kɛ ŋɔni. Lɔ ci dee lo̱ni bi ci liŋ bi rɔ yuɔp tini wiee lat mi rɔ ti pɛn ŋu ŋu ɛ jɛn ka jɛn rɔ ci tuɔt. Ci ɛ wä ci rɔ jakä dee ti i̱ tɔ kulɛ jɔɔc mi la jɛn kɛ mi i̱ ci lɔ dhɔ ci rɔ luɔc piny. Lɔ rɔ ci jɛn. Luɔc piny ɛ ɣöö ji̱n ci rɔ bi depend. Ŋa̱th bia ti lat kɛ kɛ kui̱du ɛn na. Forget them. Hallelujah. Pɛn kɛ ruëëc. Bi ŋɔak diaal ɔ bɔr kam kɛ nhök. Kɛ jɛn luɔc piny thuɔɔdɛ. Ci luɔc piny ɣöö ci rɔ jakä dɛ̈t. No. Bat dee ɣöö tiet kɛ ruaacni. Ɛŋu tin kɔn ya Kritini? Thil ram mi ca duɔl a kɛ pi̱i̱dɛ ni thuɔ̱k. Kɛ kɔr mi ci kɔn ɛ Kritini a ca kɔn di̱t ci yiëë. Ŋɔak ti ŋuan ni kɛn bikɛ tuɔɔk. Ɣöö ci di̱t kɛ kɔn tuɔɔk. Ca wee ni rɔw jaak kä the same John. Tɛ ɣän ɛ dieu mi kan kuäär thok duëë luɔth ca ji̱ kɔn dee lɔ luɔth. But ba yɛ yi̱k lɔ kueth kä ba yɛ yi̱k lɔ la dɔ̱r, ba yɛ lɔ cɛn ɛ jiɛk kɛ kui̱dä. But yɛn pa̱nykun a wä ni yɛn kɔn yɛn kɛ cuŋ. Kueth a wä mi kueth kɛ yɛ kä la kɛ yɛ jɔr kɛ ka̱a̱c wi̱i̱ bial kɛ future dä. Ɛ lo̱ckun tɛth kä dɔalɛ cɔk kä raawä kueŋ mi dun cieŋ nhial ɛ mi dun. Hallelujah. Ko ɛ jɛn ciaŋ ɛ ca cieŋ duɔ̱ɔ̱k kuɔth mi wal. But mi wi̱i̱ a raan yiëë kä mi la gɔɔny cuŋ kɛ. Mi la ɣɔn a depend ciaŋ. Mi ku rɔɔc ni go̱o̱k ni depend. Kɔ nɛɛni jɛ tuɔɔk rɛy da̱ŋ. Mi ci raan rɔɔc go̱o̱k, mi ci raan go̱o̱k yɛ, mi cɛ jɔk kɔ mi ci ben kɛ jɛ. Mi kan ɛ accept. Bɛ cuur kuru. Ɛn ni tuɔɔk. No. Ciɛ ji̱n tekɛ jɔw, a kuoth tekɛ jɔw. Mi kanɛ la lät. Ken kuoth, ken cɔŋ ni tam. Ci kuoth a la dɔŋ wä taŋ. Cu rɔ disturb kɛ yɛ. Cu gaak kɛ naak kɛ yɛ. Cu na cu bi yɛ la wee i̱ ca kuoth bi kui̱. Cu na cu bi bä wee ci ji̱ kɔk kɛ jɛn ci yɛ nyam la mal cuɔr i̱ da. Mi kan duɔl la lät mi ci kuoth a la ri. Mi cu bi yɛ ram ci ri jakɔ. Cɛ ri yɛ bi a rɛ jɛ. No. Ciɛ jɛ. Duk kɔn kɛ ri jam. Kɛ ri jam ti mi jɛ di kɛ ri yiem kɛ ri ram a dɔŋ wun wä gua̱a̱n. Dɔŋ wun wä gua̱a̱n ma la kɛ jɛ. Wun wä gua̱a̱n wä cok. Ma yi di. Ji̱n bä kööŋ ma ti kɛ nyin ku. Kualɛ jam di ji̱n kɛ tiɛ di wä la ti ti. Ɛŋu ku wä rɔm. Kä gua̱n di kɛ ti. Kɛ tuɔɔk ba kɛ la kɛ jɛ. Bɛ ŋa̱c. But ci kɔn bi bi dɛn. Thilɛ kɔn ji̱ ruɔ̱c ɛ piny. Kɔn ni di la nɛ Kritho. Lat jɛ kɔn tonight very serious. Ɛ issue mi very serious. Ci in muɔl issue. Ɛ issue mi very serious. Ni bi ji̱ jam wä ci bi ki̱i̱dɛ i kuɔr kuɔth. Mi wi̱i̱ rɔ wä jak wä la ji̱ da defend. Cɛ kɔn la tɔn guam thäär. Ɛ wä ji̱ da ci kɔn ɛ dee defend. Thil duɔ̱ŋ di ji̱ dee defend kɛ jɛ kä na. But ji̱ dee ku kɔn wi̱n nɛ mi jɛ. Hallelujah. Ku kɔn wi̱n nɛ mi jɛ. Ci kɔn defend jɛ. Ku ram mi ku defend ram mi bum ni ji̱n kɛ jɛ ni thuɔ̱k. But ji̱ dee ci bum ni kɔn kɛ jɛ dee kɔn ku ni defend. Bum ni jɛ bä kɔn, but ku kɔn wi̱n nɛ mi jɛ. Hallelujah. Ku kɔn wi̱n nɛ mi jɛ. La kɔn ni min kɛ kui̱dɛ. Ci kɔn defend jɛ. Lat kɔn ni nɛn dee kui̱dɛ mɛn riet tɛ ca lat di tɔ through purpose. Ciɛ wä ku defend jɛ ba lat ni nɛn du. Min ci nɛn bɛ jiɛ kɛn gua̱a̱r rɔ mi tak ri tak na ŋu gak ji̱. Ɛŋu gak ji̱ mɔ? Ɛŋu bi rɔ bä lat dee ɣän an kɔ yiëë yɛn ci yɛn dee piɛn wä dee duŋ kɔ lat ɛŋu? Ɛŋu? Yecu Kritho tha̱a̱ŋ lɛ kɛ ɣöö bi kɔn a kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö banɛ lät mëë la ca̱rɛ. Jɛn cɛ rɔɔdɛ defend. No. Cɛ rɔ nyuɔth bi jur ɣöö ci yɛn ɛ dee kui̱. Yɛn ɛ ram a righteous person. No. Yɛn ɛ nyuɔth kɛ. Mëë ca jiök i̱ ji̱n. Bi kac bäŋ kac ji̱ ji̱n da̱a̱ go̱o̱r ji̱n juray tiɛŋ mi bä nhiam. Ji̱n amɛ pay da̱a̱ gɔ̱a̱ŋ. Ni ji̱n mi ji̱ ŋuɔ baat kun nhial. Ca ji̱ leny Abraham. Kɔn bä da̱a̱ ni ci ley jal dɔɔr. Kɛ Muthɛ. Ca gua̱n dɔɔr ni kɔ cɛ muc nhiam ni pɛn ni nhiam. Ɛ jɛ ci Muthɛ mi käm ni nhiam. Ɛn kɔn ɔ buaar. Bal ji̱ ni muc nhiam. Mëë cikɛ ruac, cikɛ ruac, cikɛ ruac. Cikɛ ni cop bä kɛ kɔn gaat Abraham ci kan ni pɛc ran. Ruac, okay, yɛn gaat Abraham. But bee jɛ ci yɛn gaat Abraham. Kɛ Abraham. Ram mi gua̱n cuŋni. Abraham bä. Ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱dä. Cɛ nɛn ɛ ŋot ɛn Abraham. Ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛn bä lɔ ben. Tha̱a̱ŋ wä ŋäcɛ Abraham jɛ ram mi ŋot run ku kɛn jɛ jɔk kɛn mɛn ni cop. Oh no, cua la dɔ̱ŋ ŋa̱c Abraham bi puɔl ka̱n ni dap. Ɛn Abraham ka̱n ni dap ni puɔ̱nydɛ. Ta̱a̱ wan. Hallelujah. Hallelujah. Yecu Kritho. Ciɛ ram mi tekɛ yiëë liakä. La lat ni thuɔ̱k. Lat thuɔ̱k kɛn ɛ liak tekɛn kɛ däk. Mi lat ni thuɔ̱k is okay. But cu dee jakä duŋ yam. So whether a thuɔ̱k lat, guam mi gak kɛ thuɔ̱k piny, is okay. But ji̱n, cu rɔ du prove ji̱n kärɔadu. Cu rɔ du prove ji̱n kärɔadu. Ɛ ji̱ kua prove kɛ Kuoth.